2500 kodungai, 2500 dok sépak kom duna, 1500, 1200 dépéna bidanga. 1500, 1200? Maikot no diko income narang sumna dung gela? Maikot income mane ekerai summílo dépé 6000. 6, 8000 komi. 8000 dépéna. Adilai 10,000 dupurai. Dupu ra, dépéna. Aipé aina gerasé. Hamkai supé lagida appíng, okol na ngomong sumna mangsé, émpigela mílbong tani kayumpé kangkanopé apun ém sin tílík tíala kapé sumnang. Ira sumnam dém tu kabegé itu nunu réngama. Irok ém sin pakík lala tung. Ba. Hello, appíng kumpasurungku ngok channel kané takam, ngo Mimag Ajon. Silo ngo nuluk kolopé nekhuatai most important video ako bomna gítuné, dé video dé okon émyémílo ta mane nguluk ké mílbong ao ko bí, nguluk Mising tani nga, mílbong ao gela bí, mílbong tani gela je kangkan kayumpé néng kapé ege sumdagji, néng kapé apun té gela dumér ém kangkanopé, okai gela, sumgela kodagji édémpé bí sin kola dung. Odokké bí maikot ta mane 10-12 hezar ko income kori ase, édém sumgela bí majjo ko luposuna magé tarung iyé, réngama video sé miss kimapé kapola. Ngo gadu bo supak sé, hole bí okumé, bí sé bíkké dukan ako sin dung, so dukan so sin bí dudak lékolékom. Odokké omoi pamíl dukan so dudak, odokké prai mane sé ege sumko ta adal dé, hole, bí preparation hoi ase. Sé kon. Nguluk ege sumjoné tato. Sé ege sumdanna dubo sé gamik dém. Sokkom doné irok dém, irok dém. Kesa lagla dung. Bí appíng ém ta mane néng émé kapé kindagji, bí sin. Néng émé diko kindagji, bí sin odok diko kindak. Siro sé kangkan kayumpé sé dumér ém sumna létung. Sé kangkí toka. Odokké bí majjo ko luposuyé réngama. Kapolai. Sugé lang ngulu sin sumnam bebosta dé ipé lagidak. Séko sin, hammu ba dupaksupé lagima. Séko sumjodagji mane buluk ké talent dém dekaipé lagidak, sumna. Ngulu hammu ba dupaksumapé, omoi kurum dumapé. Sémpiné ko sékai sumjon kadumílai, sumgela poisa apí píni ko arjipé lagi. Arjipé lagi. Arji runa. Arjimamílo ngulu okolok soli nei. Soli. Supak nguluk sé tato bí. Nguluk képé kakí bidang na. Sé kangkí toka. Kapé kangkan kangkanopé sumna létoji. Kapé idak sum kapoma so, ngokké pedan kapo sunda dunyap sumbi dupo na. Ma, kapoda. Kaponam légang. Kapoma bidang nei. Ayap kapoda. Sé sumna mai. Sé sumnam sém addí kopé lagidang no. Eta dumér ko sumpurpé ba sé mokkom don sé. Sé hin dumér ngai. Dumér apa? Sé dumér sé sumpurpé addí kopé lagi dang. Tos muga na sé. Tos muga ai. Sé uan palai. Are sumpurpé addí kopé lagidang no. Eta dumér ko sumpurpé. Eta apun dé dudin ko lagidang. 240 tak dak jen. 240 tak ko dak. 240 tak dak. Dudin ko lagida. Isim edin do len, anni koi mona da. Anni koi? Gomasang anni koi. Ngula apung sé. Apuna sin tudoi? Tidak. Wah, sorry. Cuma nami mati tumodon. Ayo, gitu. Bema num pinang je nokka sé. Bemo, bemo enya. Bemo te ke ton juri gam. Bemo mun bemo nama na. Impeluk gam ém na na noksang rum na mobi ebo na. O. Ya pun onno dé. Bemo na da. Nai ma sum kamaram pé bedu da. Ha. Donna sembulum. 2500 kodungai, 2500 dok sépak kom duna, 1500, 1200 dépéna bidanga. 1500, 1200. Maikot no diko income narang sumna dung gela? Maikot income mane ekerai summílo dépé 6000. 6, 8000 komi. 8000, dépéna. Adilai 10,000 dupura. Dupura, dépéna. Aipé ina gere sé. Ém kai supak lagida appíng. Okolo néngé mong sumna mang sé, émpigela milbong tani ko aiyopé kangkanopé apuném sin tílík tula kapa sumnang. Sumnam dém tu kabegé itu nulu réngama. Irogém sin paklala tung. Ba, sém ta mane kapé, assa. Supang nai. Sé sumnam ai. Sé sumnam sém éddíko pé lagidang no? Eta dumér ko sumpur pé ba sé, sé mokkom don sé. Sé sin dumér ngai. Dumér apa? Sé dumér sé sumpur pé éddíko pé lagi dang? Tos muga na sé. Tos muga ai. Sé wan palai. Are sumpur pé éddíko pé lagidang no? Eta dumér ko sumpur pé. Eta apun dé dudin ko lagida. 240 tak dak jen. 240 tak. 240 tak da. Dudin ko lagida. Isím edin do len, anni ko mona da. Anni koi? Gomosang anni ko. Odokké ngolu gípula supak sé, kéra sodu bong, odokké nom kumríksudu ngok channel sopé, ngok Mímag Ajon channel sopé. Odokké nok amin okkom tungané? Ngok amin Biren Singate, réngama. Odokké dolung? Dolung Puloni Bari. Nokké rasa séko séko dun? Ngokké yamang aum ko, miné dé dung, ao aum ko, nati mímbír ko dung. Ao kémna sumsudona, bulu kémbul sumdak bong, bulu té idogém sodung. Ngo dukan sím dubomna, iso alang dém patina, supak gomosang ko apun tína dung paliglá. Émpé ema duma do, dépéna abar banni ko. Ema do éddíko no sumlen na dang? Assa. Ema do 10 kon ko sumíl, 10 kon do emang ko lagi mana. 20 din doi, 15 din doi na adai dang. Homoi dé kamíl, homoi dé kamamíl, ema lagibo pare. Édém tong mi botté suge ema. Assa édému nai. Ngolu kabek dung kangkan kangkanopé sé gamig ém kébla sumlen na latung. Dumér kudu sém tu no éddílo koram tu abor dém? Abor dém lekel 25 toka pé kodungai, supak 1500, 1200 dépén gídu no apun sai dam. 25 toka pé 2500? 2500 pé. 2500 pé. 2500. 2500 pé kodungai supak, bikhekhke ajjo ko komikang ku, supak 1200 pé ai, 1200 pé. 1200. Édému nai, ngo longko kép tatla dungai, émpidak do ngo bikhekhke mane physically ríksu lula dungai. Physically kaíksula longko, dukpala kaíksula odokké no masi nok kangko, sé tani sém tu ajjo ko luposuna mager tarung ngo gerpai ngok channel or joriyote émna. Odokké no je sokri ko sumna tu nai. Sekai no sékkolo iki suton? Ngo ajjo dokké LP school gído lokké gang ganang kuna baibuk logol lo Pabina, Sobila, Rajdam Boraila, tangédém ngeilsula. Ngo LP school so tuto dura gamai ngo ikisuna mo, sékkolo té ikisuma ngo. Aké? Aké ikisuna, aké kinsukang. Aké kinsukang. Lekelo gamig ai, édé kati lok panam gamig ai sumu idogo émnai garabém lanai allen gena. Ingko dém prasudém sogena isém na ogdun. Dém lekelo gamig éna, émdona Mimang gamig. Mimang gamig. Émdoan na. Misi pé na. Misi pé kombol lo té tuduai kati ningna, ningna. Dém pinamé odokké ngo kinsuna, odokké ulmalé, mablangé, mibo galugé sumna ikisuto. Dépén bepar ko mana abar banni goti sumdu bona. Édém panai. Supak pé sin sumna dung. Inokké supak pé sumna dung. Odokké sumna sumnyirsula supak pé éddík bosor ku ikapon nokké? Minimum, maximum. Idubo, idubo. Gasum ku ikabo. Ikabo. Gasum ku ikabo. Luna lunga sabang, sabang nang kumabo. Édém num isab lunkapien. Édém na ngok channel kané takam sin édém piné tani dumílo, jodi buluk kémpé agro na tani dumílo, néngé mong sumna ma, milbong ao sin sumgela ngolu poisa arji ladak, sé kangkan kangkanopé sumlen na latung, abako dekai ma, ngo anyo ko dé léngkan dung. Émpidak do appíngé sémpé gerpé lagidak, bí kémpé sumjo sumlan na tani dumílo appíngé sumkaisu toka, sumna kopé lagidak. Kopé lagidak. Ngolu appíngé ei kapila opanna du. Opanna du ini. Alagé dung, alé dung, appíngém gerjo dang mílo, sémpiné agerém gerjo dang mílo gerpé lagidak. Odokké bíkkolopé ngo asin nga masek lekdung sémpé aru lekoda, sumgela. Ngo parile aru pém, aru leko sé ríksu boi ku réngama, nulu request ko kamílo, kapé sumna ton, kapé sumna man, édém aru lekoda ngo luposuye, siro aire kamang, sa. Sok golok lé dubo. Sa.